Kan phuan dingmi cu John cakuat pathumnak ta kha a si ke. John cakuat bung, kuat thum, pathumnak ta kha kan rak sim ding. Cathianghlim siarnak kan rak nei ta ke. Upa in thutak ih ka duhdawtmi, duhdawt zetmi Gaius hnenah, duhdawtmi na nunnak a hmuingil bangin na hmuingil ih harhdamnak ih na um ding hi thil ziangkim hnakin ka duh a si. Ziangahtile thutak ih na um bangin unau pawl an ra ih nangmah ih um thutak thu in ra sim tikah ka lung a awi ngaingai. Ka fale pawl thutak ih an um ti ka theihnak ih lungawinak nasa sawn zianghman ka nei lo. Duhdawtmi, unau pawl hnenah le mikhual pawl hnenah na tuahmi pohpoh cu rinum zetin na rak tuah. Cui pawl in kawhhran hmaiah na duhdawtnak thu an rel. Pathian duhzawng vekin cui pawl cu an khualtlawnnak na rak somdawl a si ahcun na ti ṭha zet ding. Ziangahtile annih cu Jentail pawl hnen ihsin zianghman la loin a hmin ruangah an feh suak a si. Cui ruangah thutak hrang ih hna a ṭuan tlangtu kan si theinak dingah cui pawl cu kan cosan a mawi a si. Cang kua. Kawhhran hnenah ca ka ngan. Asinain an lak ih milangsar si a duhtu Diotrephes in in rak cosang lo. Cui ruangah ka rat ahcun a tuahmi a hnaṭuan pawl, kanmah dokal ih a ṭongsia pawl a pontamnak kha ka cing ding. Cun cu hman duh tawk loin amah rori in unau pawl a cosang lo hleiah a cosang duhtu pawl tiangin a kham hai ih kawhhran ihsin a dawi hai. Duhdawtmi, a ṭha lomi cu cawng hlah uh, asinain a ṭhami cu tuah aw. Thil ṭha a tuahtu cu Pathian ih ta a si, asinain thil ṭha lo a tuahtu cu Pathian a hmu lo a si. Demetrius cu mi hmuahhmuah ih fak a hlawh ih thutak rori ih feh a hlawh fawn a si. Kanmah khal in kan theihpi ih kan theihpinak cu a dik a si ti nan thei. Cathianghlim kan siarmi Pathian in kan zate hrangah tharin mal in sawmsak seh. Duhdawtnak thawi thutak ih hnaṭuannak, thutak ih nunnak thu tuihsun ah kan rak phuang ding, thlacamnak kan nei ta pei. Kan Pa, kan Pathian, kan lungawi tuk tuihsun ni ah nangmah ih kilven lamhruainak ruangah Bawipa, hi hmunah na fale hi tizat nangin in hruai khawm leh sal ih kan nunnak ih Bawipa, kan ṭulmi hi, kan halmi hi nangmah na si. Tuihsun ah na ṭongkam hmangin sunzom in kan hnenah a rung phuang suak leh sal dingah hmun lo kian leh sal in rundamtu Jesuh hmin in thla kan cam, Pa Pathian. Amen. Le John hi cabu hi a ṭong hrampi lam ih zoh tikah Thuthlung Thar cabu sung ih a fate bikmi, a si, a mal bikmi, ṭongfang a mal bikmi kha a rak si. Cumi ah hi cabu khal hi a tlun ih kan rak hmuh zo bangin John ih nganmi thotho kha a si ih, kuat hnih le kuat thum hi bangawknak ziangmawti can an nei ih, a cafang fehdan tla, a thuhlawm fehdan tla hi, a rak bangawmi thil hinah hin tampi kan hmu ih, kuat hnih vekin kuat thumnak khalah a ngantu hi amah ten miksa tawknak a neihnak ahcun upa in tiin, elder in upa in tiin hitawkah a hram a rak thok ih, cule cakuatmi hi tin kan vun zoh tikah cang khatnak le cang kuanak hi hiti a fehnak, a va fehnak hi cang khatnak ahcun ka duhdawt zetmi Gaius hnenah a ti. Gaius hi Thuthlung Thar ah voi li nga lai a lang i, hmun dangdang ah tla i cui pawl ta hi, himi thawn an bang aw maw ti cu hi fiangten kan thei thei lo. Hi hmin hi hi san lai ah hman lar zetmi, tulai ṭawng in cun Thangte, Pate kan ti vek hi, hminglar zetmi mi tampi i hmanmi khal kha a rak si. I cumi ah cang 1nak ah hi cun Gaius hnenah ti kha kan hmu i, cang 9nak ihsin kan rak zoh a si le cu, kawhhran hnenah ca ka ngan a ti i, cui kawhhran hnen i ca a ngan tikah i bulpak in address a likmumi cu Diotrephes hi a si. Cumi thawn pehpar aw in le cun cang 12nak kan zoh a si le Demetria timi pawl hi hitawk i cabu sung i minung langsar pawl pathum pawl kha an si i, cumi pawl i si an nunnak i, Pathian i hnaṭuan dan le an nunnak i thil a ummi pawl lak i si zirtirnak pawl kha tuisun ah kan rak zoh dingmi cu a si. I John hin hitawk ah hin bung 2nak, kuat hnihnak i a rak ngan vek hin i duhdawtnak thu hi a rak langsar zetin a run ngan le i, kuat khatnak, kuat hnihnak, kuat thumnak, duhdawtnak, a duhdawt zia hi a kawh tikah a caan le ka fahniang le tla tiin a ko i, a caan le fale nu tla ti, a caan le duhdawtmi u le nau pawl a kawh dan ah hin i a ngaihtuah zet, zawn a ruat zet, a fahniangte nu le pa in fahniangte kan ngaihsak i kan kawh vekin, duhdawtnak, saherhnak nasa zet thaw in a rak kuat, ca a rak ngan timi kha kan rak hmu. I cumi ah i a hmaisa ah tui Gaius thu kan rak zoh a si le cang 1 i si hin cang 8 kan rak hmu i, cumi ah Gaius thu thawn ziang vek i hina ah kan hmu si le cu, anih cu John i duhdawtmi le rualpi, cibai a buknak maw a hmaisa ah kan duhdawtmi a ti ruangah a duhdawt zetmi, Khrih ah a duhdawtmi a sinak thu kha kan rak hmu i, cang 2 le cang 3nak ah hin an hrang i thla a camsaknak, beiseimi a neihsaknak kha cang 2 le cang 3nak ah kan rak hmu. I cumi cu thla a camsakmi cu cang 2nak ah hin duhdawtmi, na nunnak a hmuingil bangin na hmuingil i na harhdam in a um ding hi ka lo duhsak a si, a ti. Hina ah John in a duhsakmi thil pahnih a um. Cucu thlarau lam thil a hmui, thlarau lamah a harhdam vekin taksa lamah a hmuingil ding kha a duh i, cucu taksa lam, thlarau lam pahnih thang lianpi tling ding a duhmi cu cang 3nak hi kan zoh a si le, i a nunnak kan hmuhmi cu cang 2nak ah khan thlarau lam i na hmuingil bangin a ti, thlarau lam i na harhdam bangin tiah a rak simi. Cunah Gaius nun hi kan zoh tikah thlarau lamah mi harhdammi a si. Cucu ziang ruangah mi harhdammi a si ti le cu cang 3 kan zoh a si le cang 3nak ah kan hmuhmi cu nangmah ah, na sungah thutak a um vekin tiah a ti. Curuangah Gaius i nehnak le hlawhtlinnak, a harhdamnak hi thil dang mi dang hnak i a fel le a ṭhat ruangah a si lo, Pathian thutak a mai sung i a um ruangah a si. Cumi cun ziangmi a rah suakter ti le cu damnak kha a rah suakter. Curuangah zumtu i kan nunnak i kan dam theinak dingah cun, thlarau lam i kan nun i a dam theinak dingah cun hi leitlun si thawi damter a ngah lo. Thlarau lam i kan si a simi Pathian thutak rori hi kan damnak a si ti hi tuisun ah thlarau thil i kan buanmi, thlarau thil i kan sual reromi le kan nun a pitlin vivo theinak dingah lenglam i si le vai hin kan thlarau nun hi a tawngban lo i, thlarau lam thil a simi Pathian thutak hi kan damnak kan bul hrampi a si timi hi hina ah. Curuangah tuisun ni ah kan thlarau nunnak, na thlarau nunnak a dam theinak dingah i Pathian thutak lawng hi si ti kha, cui thutak cu kan nunnak in kan hal i, cui thutak cu kan nunnak in kan hawl i, cui thutak sungah ke kan kar sunzom ding kha Pathian i in duhsakmi a si. Cun hitawkah thlarau lam lawng si loin ziangmi khal kha hitawkah thla camsak ti le taksa i na harhdam ding khal hi, taksa i na hmuingil ding, na hlawhtlin ding khal hi ka lo duhsak a si, thla ka lo camsak a si, tiah a ti. Curuangah hitawkah taksa i hlawhtlinnak, taksa lam, leilam i hlawhtlinnak kha i John in hinah hin Gaius i a hlawhtlin dingmi khal hi a run ngansak kan hmu i, hinah a caan le Bible ah hin i ralrinnak le i kan over lo dingah ralrinnak tampi in in rak pe nain, asinain mi hrekkhat in kan theih sualmi cu lennak le hlawhtlinnak, leilam hlawhtlinnak tla hi a caan le thil sual vek ih ruat zik tla hi kan um ih, a si lo. Pathian in leilam kan hlawhtlin ding khal hi in duh ih, leilam ih thil le ri kan hmuh, thluasuah kan don dingmi tla hi, Thuthlung Hlun ah tla cun lennak pawl tla hi Pathian ih malsawmnak a si a ti ih, cumi ah kannih Thuthlung Thar fate pawl khal hi ziangmi si dingah Pathian in in duh thotho a si ti le, leilam ih kan hnaṭuannak ih, kan sumdawnnak maw, kan khualtlawnnak maw, kan hlawhtlin dingmi khal kha a duh. Ih himi ah kan ralrin ṭulmi cu thlarau lam hlawhtlinnak, hmuingilnak le taksa lam hmuingilnak timi hi thil pahnih a fehmi hi, thlarau lam, taksa lam ih kan hmuingilnak, kan hlawhtlinnak cun thlarau lam dawnkham in thlarau lam tlunah a feh ding hi a si lo. Leilam ih kan hlawhtlinnak, kan neihmi thil le ri pawl maw, kan hlawhtlinnak hi cumi in a rah suah dingmi cu, kan neihmi thil zate tla hi Bawipa ih hnen ihsi kan donmi, amai zar ih kan donmi a si ih, Bawipa ih hrang ih kan hman suah dingmi a si timi sawn kan theih dingmi hi a thupimi a si. Pathian in kannih cu ziangmi ah in ruat si ti le amai steward ah in ruat, amai thil le ri kiltu kan si ruangah tuisun ni ah a ngaingai te kan ti si le cu hi kan taksa rori khal hi kanmai ta si lo. Pathian in a Fapa Jesuh Khrih thisen ih in lei zomi kan si, Pathian ta kan si. Kan neihmi kan thazaang, kan neihmi thil le ri, neihnak kua a zate khal hi Bawipa in in pe, ziangmi hrangah a si ti le amai sunlawinak ding hrangah, amai hrangah khan a si ruangah hi leilam hlawhtlinnak, kan neihmi sum le pai le thil le ri pawl kha hi Timote kuat khat bung 6 sungah Bawipa ih duhnak le Bawipa ih sunlawinak ding hrang ih kan hman dingmi hi Bawipa in a duhmi a si. Curuangah Gaius kha John in thla a camsak tikah thlarau lamah a hmuingil zo ti cu a thei maw? Thlarau lamah a hmuingil zo ih thlarau lamah na hmuingil vekin na taksa khal in na hmuingil ding kha ka lo beiseisak a ti ruangah taksa lam khalah hlawhtlinnak a hmuh dingmi kha a duh. Sinain hitawkah taksa lam hlawhtlinnak a comi cu thlarau lam ih a hmuingilnak dawnkhamtu si loin thlarau lam thil kha ih kumkhua a daihmi si ih leilam hlawhtlinnak cu sankhat sung vial lawng a daihmi si ti khal Bible in hinah hin in rak sim telmi a si. Curuangah cui Gaius cu cang 3nak ah Pathian thutak kha amah ah a um zo ruangah anih cun ziangti vekin hna a ṭuan a si ti le cu anih cu Pai hnen ihsi thupek kan co bangin, sorry. Cang 5nak ah duhdawt zetmi unau pawl hnenah, mikhual pawl hnenah na tuahmi pohpoh cu rinum zetin na rak tuah a ti. Hinah Gaius kha mi rinum a si timi kha hitawkah cang 5nak ah kan rak hmu thei. Cui mi rinum le rinumnak thawi titsa nei zet ih hna a ṭuannak cu a tlun ih a run sim zomi ah amah ah Pathian ih thutak kha a ummi hmaisa si ti hi kan hngilh lo ding a ṭha. Culo a si le hitawkah Bible ih mi ropi pawl nun kan zoh tikah hin anmah hi zohṭhim ding ih kan lak lawk mai hi olte maw? Anmah hi kan nun ih hero an si lo. Kan nun ih hero kan zohṭhim dingmi cu anmah ih hnaṭuantu Pathian sawn ih a si ringring ti hi kan rak theih dingah thupi zet. Joseph tla kha a pu ih nupi in, a pi in a lem rero ih, asinain Joseph khan a sualpi lo. Ziang ruangah ti le Pathian hmaiah hiti vek ziangtin so thil sual ka tuah thei ding a ti. Curuangah khatawkah khan Joseph bangin mi rinum ding kan si. Joseph vekin mi fel ding ti mai hi a si lo ih, khami ah Bible ah kan hmuhmi cu Joseph cu Bawipa in a umpi ih a ti. Bawipa in a umpi ih a ti. Curuangah Joseph khan ziang ruangah khai thlemnak kha an neh thei a si ti le Bawipa ih umpinak thotho cu si. Amahte a felnak le amahte a zuamnak a si lamlam lo. Bawipa ih umpi ruangah khan a si. Cuvekin hinah Gaius khal kha ziangmi si ti le ziang ruangah rinum takin midang a rak rian si ti le amah ah thutak Pathian in a pekmi, amah ih a ummi ruangah khan a si ti hi hinah hin kan rak hmu thei. Curuangah anih hin ziang vekin hnaṭuan ti si ahcun, anih cun hi Thuthang Ṭha phurtu pawl kha tui John kuat hnih sung ih ta thawi sancin phetin Thuthang Ṭha a phurtui pawl kha tuamhlawm, rinum takih rak tuamhlawmtu, rak kilkhawi, rak mikhualtu kha a si timi hinah cang 4, cang 5 lamah hin kan rak hmu thei. Cumi cu ziang ruangah ha Paul khalin cuti vekih rinum, sorry, John khalin rinum takih an tuah hnuah bawm sinsin ding le ṭanpi sinsin dingin a rak dil ti le cu cang 7nak hi kan vun zoh a si le cu ziangahtile Jesuh Khrih cu taksa, sorry, cang 7nak ah ziangahtile anih cu Jentail pawl hnen ihsin zianghman la loin a hmin ruangah an fehsuak a si a ti. Hitawkah Pathian Thuthang ṭha phuangtui pawl hin zumlotui pawl hnen ihsin zianghman bawmnak an la lo. Ziang ruangah a si ti le Pathian hmin an siatter lonak dingah zumlotu pawl ruangih Pathian hnaṭuan thei ti ih an ruah lonak dingah Jentail Pathian thei lotui pawl hnen ihsi hin bawmnak tla an rak la lo ih an rak an nun hi an pek awknak hi a rak ropi nasa a si. Tulai siseh la teh kannih rawngbawltu pawl ka nunnak ah ka vun zoh ve ih, cuvek hin si bang seh la teh heu, hleuh hli dah Pathian ih malsawmnak kan ti thluh men ding ka zum te. Pathian an ṭanzia, Pathian an duhzia le Pathian hna an ṭuan theimi hi zumlotui pawl ruangih kanmai ruangah an ti lonak dingah hin hi pawl hin, cui pawl hnen, Jentail pawl hnen hrimhrim ihsin zianghman bawmnak khal an rak la lo ih, curuangah hi pawl hi nan rak sawmdawl a si le cu nan ti ṭha zet ding a si. Sawmdawlnak, ziang vekin mikhual an sawmdawl ding, mikhual an zoh ṭha ding a si ti le cu umnak hmun an rak pek ṭul. Hi san lai ih khual tlawn hi a har zet ih, mikhual si hi riahnak hi a thupi tuk lawmmam mi a si. Curuangah an riahnak, misual le rukru le sahrang tamnak hmunah khual an tlawn tikah riahnak hmun hi thupi tuk ruangah i an theih lomi inn ah tla an riak thei lo ruangah zumtu, mi piangthar Pathian fate pawl kha pakhat le pakhat khual ṭha ding khal hin Bible hin a rak zirh ruangah mikhual ṭhat si hi hitawk Bible bungcang hin Gaius hnenah John in a zirh timi hi kan hmu thei. Khual ṭhat si hi a caan ahcun a ol lo nasa. Mah inntek lamah damlonak maw, cun tlaksamnak maw, ṭulnak maw, daih awk lonak maw, a phunphun a um tikah i mikhual, khual ṭha si tla hi a ol lo ngaingai mi a si. Sinain thuthlung hlun ah voi tampi khual ṭha uh, pakhat le pakhat kha ṭha tein mikhual aw timi kan hmu. Thuthlung thar khalah khan cu thotho, ziang ruangah Pathian in Egypt ihsi a lo hruai suah vekin maw, mi khua le ramah nannih tla mikhual nan si dah ih, mikhual harzia kha nan thei. Curuangah mikhual a harzia nan thei, Pathian in mikhual nan sinak in a lo hruai suah vekin nannih tla pakhat le pakhat khual ṭha aw uh ti hi khual ṭhat awk ding hi Pathian ih a duhmi khal a si. Cucu tuisun ni tiangah kannih zumtu pakhat le pakhat khual ṭhat awk ding hi kan ṭuanvo hrimhrim khal a si. Cui khual ṭhat kan ti tikah kan inn i rung thleng tengteng lo khal, lawng khal a si ciang lo. Biakinn sung i maw hitawkah pakhat le pakhat biak awk ṭhatnak, pakhat le pakhat khual ṭhat awknak, lenglam mi Pathian thei lomi pawl hrang i kannih sangka on theinak ding hrang tiang hi a thupi mi a si timi kha hitawkah hin kan rak hmu thei si. Curuangah i Gaius hi i mikhual pawl rak sawmdawl ding. Cumi ah ziang a tel ti le umnak hmun timlamsak. Cui si in ziang a tel lai ti le rawl ei le in ding le cun an fehnak vivonak i an ṭulmi support vivo ding khal kha a tel a si. Cucu thil dang si lo i Thuthang ṭha karhzainak ding hrang le Thuthang ṭha a phurtui pawl i ke maw ke an karnak hmailam caan i Pathian thutak a phurtu pawl cu ṭhate rak welcome i rak sawmdawl i rak bawmbawi ding kha i John kuat thumnak cun in sim lai ah kuat hnihnak cun Pathian thutak a phur lotu pawl kha cu nan inn sangka khal rak ong hlah uh. Cui si in ṭhate khal in rak bia aw hlah uh. Ziangahtile an hnaṭuannak, an zirtirnak dik lonak ah nanmah khal nan tel ve ding a si. Cuvek ṭhiamṭhiam in i hitawk khal ah ziangtin a sim ti le cu kannih khal a ti. Cuti i kan tuahnak in khan an rawngbawlnak ah kannih khal kan tel ve ding, kan tel ve tinak a si. Rawngbawlnak ah khan kan partner aw, kan ṭuantlang tinak kha a si, tiah hinah hin cang 1 ihsin cang 7 sunglam, cang 8 sunglam ah hin Gaius thu thawi hnaṭuannak kha kan rak hmu i, cule cang 9 ihsi hin cang 10 sungah hin zo kan rak hmu sal ti le cu, kohhran hnenah a ti. Cumi i a kuatmi a pahnihnak minung kan hmuhmi cu Diotrephes hi a si. Na, cang 9, cang 10 kan rak zoh a si le a mizia kan hmu thei i, cucu kohhran ah hi zoh a si ti le cu, kohhran i langsar hmin neimi pakhat a si tikah hin an kohhran i hruaitu pakhat a si i, kohhran i an pastor tla maw, an elder tla, hruaitu pakhat a si ti hi a fiang. Curuangah hitawkah Diotrephes hnen i ca a kuat tikah ziang vekin ca a kuat i ziang ruangah a kuat timi cu hinah a cakuatmi sungah hin kan rak hmu thei. Ziang a ti ti le cu nan lak i mi langsar si a duhmi a ti maw? Curuangah hi Diotrephes hi a nunnak kan zoh tikah hitawk i zumtu kohhran pawl lak i nan hmai i langsar si a duhmi a si lo le nan hmai in thuneihnak a duhmi timi kha a si. Hitawk i langsar timi thuneihnak le lalnak le cui si in ziangvek si ti le, mai thu thu i nunnak, kohhran mai thu thu i tuahnak, kohhran mai thu thu i mai duh dan dan i rettu, hruaitu a sinak kha hitawkah hin kan hmu. Curuangah Bible in hmai lang duhtu a ti maw? Hinah hin nan lak i langsar duhtu, mai thu lawng i um duhtu, hruaitu tinak kha a si. Cucu thuneihnak, thuneih duhnak kha a si. Cule veten himi hin Diotrephes in ziang a si, an lakah thuneihtu sang bikin a ret awk tikah cumi sin ziangmi kha a rung rah suah vivo si le ti le cu cang 10 kan zoh a si le cui ruangah, cuihsin cang 9nak thotho ah khan langsar duhtu in in rak cosang lo a ti maw? Pakhatnak ah langsar duhtu a si, a mai thuneihnak hnuai ah mi zate ret duhtu a si. Cumi cun cui kohhran tlun i apostle sinak, tirhthlah sinak, thuneihnak, Jesuh i hnen i si special neimi an sinak le thlarau i fialnak vek i cangantu, hruaitu an sinak pawl kha hinah hin Diotrephes hin a rak cohlang duh lo. Ziang ruangah apostle pawl i thuneihnak cohlang a duh lo si ti le cu amah lawng kha thuneitu si bik amah kha si a rak duh ruangah khan a si ti kha a mizia hinah hin kan rak hmu. Cumi si in ziangtin a tuah vivo a mizia hnuai kan rak siar a si le cu, cumi cun kohhran sungah khan thutak phurtu le thutak simtu pawl cohlan duhnak a um i, cumi cu amah in a rak duh lo maw? Kohhran ah ziang vekin hna cang 10 i kan cui ruangah ka rat ahcun a tuahmi a hnaṭuan pawl kanmah dokal i ṭongkam sia thawi a pontamnak kha ka cing ding a ti. I apostle thuneihnak neihmi thuneitu Pathian i palai a thlahmi apostle pawl cohlang loin, cui si in amah kha sang bik ah, amah te kha sang bik ah ret awk duhnak a nei lawng si loin Pathian i thlahmi apostle pawl cu an parah a phunzai i a ti. Ṭongkam sia, ṭongkam ṭhalo pawl kha hinah hin a rak ṭong si timi kha cumi cu ka rat tikah ka cing ding i ka rat tikah nun ka sim ding, ka rat tikah ka pho lang ding, ka kawk ding a si ti kha hitawkah John hin kohhran hitawk i hruaitu kha i hinah hin a rak sim timi cang 10nak sungah khan kan hmu. Cun cu hman duh tawk loin amah rori in unau pawl cosang lo hlei ah a ti. A cosang duhtu pawl tiangin a kham hai i kawhhran ihsin a dawisuak kha cang 5, cang 6, cang 7 lam i Pathian thutak a phur i a ratu pawl, a rak tuamhlawmmi pawl kha anih cun a rak cohlang duh hai lo maw? Pathian thutak phurtu a rak cohlang duh lawng si loin a rak cohlang duhtu midang tiang khan a va kham i, cui midang tiang kha ziangtin a tuah, kohhran sung ihsin a dawisuak. Curuangah hinah ah hin a thil tuahmi hi ka rat tikah cun ka pho lang ding a si, tiah a rak si. Cucu hi kohhran sung i a rak kuatmi, cuti vek cu hinah ah cang 12nak i a run relmi Demetrius thaw hin midang lam verver an si leh sal lala. Gaius cu Pathian thutak a sung i a um vekin duhdawtnak le rinumnak thawn le cun midang rongbawlpi pawl kha lungawi tein rak cohlangtu le rak bombawi i rak supporttu a si lai ah, Diotrephes cun amahte thuneih duhnak ruangah cuvek pawl cu a cohlang lo lawng si loin midang a cohlang duhtu tiang kha a kham i cui pawl kha kohhran sung tiang ihsin a rak dawisuak timi kha kan rak hmu thei. Curuangah hitawk i zumtu pawl hnen i ca a kuat tikah duhdawtmi, a ṭha lomi cu cawng aw hlah, asinain a ṭhami cu tuah uh. Thil ṭha a tuahtu cu Pathian hnen ta a si, thil ṭha lo a tuahtu cu Pathian hnen i ta a si lo. Curuangah i anmah i nun hi cawng hlah uh. Cuhnakin Demetrius cun mi hmuahhmuah i fak a hlawh. Anih nunnak ah zohṭhim dingmi i sawn cu Demetrius a si. Anih cun thutak rori i fak a hlawh fawn a si, kanmah khal in kan theihpi i kan theihpinak cu a dik a si, tiah a rak sim ruangah, hinah ah Demetrius timi cawntlak nun neitu hi ziang ruangah hitivek nun a rak nei thei timi hi cang 12-nak ah hin kan hmu thei thotho. Thutak rori i fak hlawhtu a si. Thutak theitu, thutak neitu, thutak i ke a kartu a sinak hi a si ruangah hi Gaius siseh, cun Demetrius khal siseh, an nunnak ah duhnunnak zohṭhim tlak i hna an ṭuannak hi amah Pathian i a thutak ruangah a si ti hi. Curuangah tuisun ni ah kannih khal minung dan ah ziangvekte kan si khal le Pathian thutak kan dinpi, Pathian thutak kanmah i a ummi cumi kha kan pom dinghet ding i cumi ah ke kan kar ding i cumi in duhdawtnak, cumi ihsin rinumnak, cumi ihsin Bawipa i lungtonnak kha a ra suak vivo ding a si ti hi Baibal in in simmi cu a si. Curuangah tuisun ni ah kan ralrin a ṭulmi cu minung thuneihnak in, kohhran sung khalah bulpak i thuneihnak zong, mai duhdan zong si loin, hitawk i Diotrephes vek i langsar duhnak maw, mai thu thu i um duhnak si loin, Pathian thutak sawn vek i fehtu kan si ding khal, ralrin ding khal hi nasatak Bible in ralrinnak khal in pe. Cumi rualrual in Pathian hna kan ṭuan theinak dingah, Pathian i thutak kan phurhsuak theinak dingah a thupimi cu a thutak Pathian in in pekmi, in kolmi hi, in koltermi hi kannih in kan hmang ding kha Pathian i a tumtahmi a si. Cang 13, cang 14-nak ahcun ziangin a run khar ti le cu, netabi cibai buknak in himi khal hi bung, cakuat pahnihnak le thotho i a khar dan tla hi, thu tampi ngan ding ka nei, asinain cati le cafung thaw cun nan hnenah ka ngan lo ding. Asinain lo hmuh cing ka beisei i hmaiton in kan sim aw ding. Nan hnenah daihnak um hram seh. Kan rualpi pawl in cibai an lo buk, rualpi pawl kha an hmin sal in cibai in rak buk sak aw, tiah cibai buknak in le midang khal cibai buknak thawn hina a ca a khar ti kan rak hmu i, himi sungah kannih kan zir dingmi cu taksa lam hmuingilnak, thlarau lam hmuingilnak hi Pathian i duhmi a si. Cumi cu kan thlarau nun tlunah i taksa hmuingilnak hlawhtlinnak hi a um ding a si lo. Thlarau a hmuingilmi cun hi taksa hlawhtlinnak thil pawl khal hi Bawipa hrangah hmanrua ṭha ah Pathian in thlawh a suah a si timi kha tuihsun ni ah hitawk ah kan rak hmuh theimi sila, mi pathum pawl hmangin, Gaius siseh, cuih si in Diotrephes siseh, cuih si in Demetrius a si i, cumi lakah zohṭhim tlak nun neitu cu Demetrius le Gaius a si. Annih khal thutak ah um i ke an kar vekin tuihsun ni ah kannih thutak ruangah ke kar in, thutak ruangah ziangkim caan ngam in thutak ruangah ke kartu kan si ding hi Pathian in kan zate hrangah in duhmi, in timlamsakmi si ti hi tuizing ah kan sim theimi sisehla, Pathian in a thu kan zate hrangah thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Thlacamnak kan nei ta.